Acá mismo hay un colegio inserto en la comunidad y donde en su primera instancia el colegio era dirigido por monjas que castigaban con coligüe, decían, con varillas de mimbre a los compañeros para que no hablaran mapudungún, que era lo que cuenta mi padre. Entonces así nadie quiso hablar más mapudungún. Entonces los abuelos, para tratar de que ellos sufrieran, prohibieron el mapudungún. Simplemente decidieron no más mapudungún. Dewmatuy tañi ruka ti pichi koyeya, dewmatuy tañi ruka fentren poyen mew. Dewmatuy tañi ruka ti pichi koyeya, dewmatuy tañi ruka fentren poyen mew. Pürapay rayen mew, nagpay ti kura mew, la, la. Es un encuentro distinto hoy día del taller de mapudungún que estamos haciendo. Tenemos witran de Mapuzuguletuaiñ, que está el lamngen Alberto, la lamngen Paula. Nos acompañan dos küme kimelfe, lamngen Martín Alcaraz, como el chacha Artemio. Feley may, feyta peñi Martín Chu, may, feyta Mawidanche lof. Feyta pu pichikeche tati, pichike domo müley, ka müley kiñe pichi peñi, ka kiñe ka müley kiñe pichi peñi, ka müley papay, peñi, ka femngechi pu domo, petu dewmayal engün, fey tañi fachantü tañi dewman tañi küdaw engün, feyta masakünupeyen engün tati chem am kofke am tati, kofke am. Feyta sopaipa piyengey, bueno, iwiñ kofke piyengey kuyfi. Ah, pero witramün, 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 feley, feley, ya. Entonces, feley, kimuwaiñ, kom ta kimuwaiñ. Kiñe, epu, küla, meli. Mari mari, iney pingen? Iñche Martín pingen. Feley, ya. Mari mari, iney pingeymi? Feley. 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 Mari mari, iney pingeymi? Lamngen, ahí. Iñche Margarita pingen. Feley. Por allá. Iñche Cristina pingen. Feley. Mari mari. Iñche Yuta pingen. Chapü, chapü. Chapü, feley. Ya. Feley, kümey, kümey, kümey. Bien. Chapü, feley. Estamos trabajando con los niños el tema de mapuche iyael. Y además de la vida que se realiza o cómo nos hicieron nuestros kuyfikeche, que es alrededor del fogón, del kütral, cómo preparaban los alimentos, el compartir el misawün dentro de la ruca, para que lo vean desde la experiencia y de la vivencia los pichikeche hoy. 20, 20, 21, 22, feley. 23, 24, 25. Y en lo personal, para mí ha sido bien difícil, bien complejo el buscar, porque mayores en sí que hablen el mapudungún ya no hay, quedan, yo creo que la papay que está junto a nosotros adentro es una de las pocas que está hablando mapudungún. Küme dunguentumekeiñ tati fachantü, küme nütramyeiñ tati, femngechi may ayüwküley tati piwke tati ñaña. Femngechi may küme dunguentumeketuiñ tati lof mu, wenuntuñaiñ tati mapudungun. Femngechi may dunguwelay tati pu lamngen pu ñaña, yewentukulewüy tati mapuchengen. Femngechi may ñammekefuy tati mapudungun. Femngechi may petu mülekaiñ tati iñchiñ mapuchengen, newentuleiñ tati lamngen. Femngechi may trawüiñ, trawüiñ tati pu ñaña mu, lamngen mu kom lamngen. Trawüaiñ tati piiñ tati, trawüaiñ tati ñaña, trawüaiñ tati lamngen, pi tati pu ñidolkülelu. Femngechi dunguentumeketuaiñ, wenuntutuaiñ tati mapuch dungun, mapudungun. Femngechi may feypi nga tati ñidolkülelu. Fewla mülelay tati dew lamngen, amutuy, wenu mapungetuy tati lamngen wenuntulu tati mapuch dungu. Amuaiñ tati wechupantu pinge tati, amuiñ. Ka amuiñ, allkütumeiñ tati ngillatu machi mu, akutuiñ tati, trekakonpatuiñ tamün ruka, trawüpatuiñ. Ka feypiiñ tati iñchiñ, iñchiñ lof mu dewmaiñ tati mapudungun piiñ tati lamngen. Gobierno de Chile. Chile avanza contigo.